Абзиара шәымаз, даара ҳаигәырӷьоит иахьатәи ҳаиԥылара. Ҳара ус ашықәс ҳазҭалаз ус ҳаӡбеит, ҳусқәа аихшьаала ҟаҵо, ҳаԥхьа иҳамоу адҵақәа, иҳамоу апроектқәа убырҭ ҳрылацәажәарц. Убри аҟнытә абас аиԥылара аҟаҵара ҳаӡбеит. Иахьа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла афонд, ишыжәдыруа еиԥш, афонд аусура иаҿуп, убырҭ ахырхарҭақәа ҳрылацәажәар ҳҭахуп, избанзар уи уи аганахьала зегьы ирдырырц ҳҭахуп иҳамоу ахықәкы, уи адагьы, ҳара ҳпрограммақәа рҿы даара ҳаҳәоит ацхыраара шаҳҭаху, адгылара шаҳҭаху. Избанзар ари ҳазҿу аус, уи еицаҳзеиԥшу усуп, абызшәа арҿиара, ԥхьаҟа агара, убри аҟнытә ари еицаҳзеиԥшу аус аҟны аицхыраара аҭахуп, нас досу иҟаиҵо даҽаӡәы идыруазароуп, уажәы ҳа ҳазҿу егьырҭгьы ирдыруазар иахәҭоуп. Убри аҟнытә абраҟа ҳанеидтәаланы еиқәҳаԥхьаӡаз азҵаарақәа ҳазҿу даара ирацәоуп. Раԥхьа ҳалацәажәар ҳҭахуп ҳметодика, уи ушьҭа ус ҳҳәар ҟалоит, иара нагӡаны иҟоуп. Ушьҭа аларҵәароуп иаанхаз, иара иҟаз аконференциагьы абра ҳалацәажәар ҳҭахын, ишымҩаԥысыз, алҵшәа иоуз, иахьа иабанӡанагоу, ишыҟоу. Уи ашьҭахь абра, ҳара усоуп ишаҳаԥхьаӡо, ҳазҿу апроект ду, аиԥсабаратәым интеллект, уи аԥсшәа арҵара, уи зегь раҵкьыс идуу проектуп, избанзар уи фундаментхоит аиҭагара аусқәа рҟны. Зегьы аиҭагара, аинтеллект иара ахала иадуҵо адҵала еиҭанагоит еиуеиԥшым абызшәақәа рахь, ма егьырҭ абызшәақәа рҟынтәи аԥсшәахь. Убригьы ҳалацәажәар ҳҭахуп, уи аҩныҵҟа, уи апроект аҩныҵҟа ҩ-хырхарҭак ыҟоуп, ҩ-проектк ыҟоуп, убырҭ иаҳа инарҭбааны ҳалацәажәар ҳҭахуп. Ахԥатәи ахырхарҭа ҳа ҳазҿу, ус акомпаниа Системеи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит. Ҳалагеит асериалқәа, афильмқәа реиҭагара, аԥсшәахь реиҭагара. Убригьы ус асистема ҟазшьаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Уажәы иахьа излаабо ала, убри аиҭагатә система аҟны, еиҭах исҳәоит, ҳаԥхьаҟа иԥсабаратәым аинтеллект аныҟалалак, даара иарццакуеит апроцессқәа зегьы, аха иахьа ҳашыҟоу ала, 2 сааҭк мчыбжьык аҩныҵҟа еиҭаганы, абжьы ахаҵаны, убыс апрограмма ҳамоуп, алшарагьы ҳамоуп, ишаабо ала, уи ахырхарҭа даара ишьахәны ҳалагеит. Убри ирацәаны аконтент, ирацәаны еиуеиԥшым егьырҭ абызшәақәа рҟны иҟоу афильмқәеи, асериалқәеи, адокументальтә фильмқәеи еиуеиԥшым убырҭ реиҭагара шыманшәалахо, ишеиҿкаау, убри аганахьала Нарҭ иаҳа инарҭбааны далацәажәоит. Сара уажәы, ишԥасҳәари, ахырхарҭақәа зегьы ажәакала срылацәажәоит, нас инарҭбааны абра ҳфонд иалахәу зегьы еиҭарҳәоит. Аха абраҟа еиҿарԥшны исҳәар сҭахуп иаразнак, абри иԥсабаратәым аинтеллект аныҟаҳҵалак ашьҭахь, абас, уажәы мчыбжьык 2 сааҭк ҳагозар абжьахаҵара, ианыҟалалак, 2 мш рыла 2 сааҭк еиҭаганы абжьы ахаҵаны иҟауҵартә алшара ҟалоит. Уажәы мчыбжьык иаазар, 2 мш рахь, убри аҟынтә уи даара хырхарҭа дууп. Убригьы ҳара пилот ҳасабала иҟаҳҵоит, ҳара ҳашьҭахь ҳара апрограммақәа ҩны, еиҿкааны ауаа идҳарбоит ишыҟаҵатәу, уи ашьҭахь егьырҭ изҭаху уи амҩа иқәларц еиҭаганы иҟарҵалоит. Аԥшьбатәи ахырхарҭа, уигьы гәаҳәарала ишәасҳәоит, уи иҿыцу, зынӡа иҿыцу программоуп. Ҳара аметодика, иҟаҳҵаз аметодика, ус Capital School Center ҳареи ус иҳаӡбит, ушьҭагьы ҳагьалагеит. Уи Capital School Center даԥсуоуп еиҳабу Роланд Агрба. Убри иаԥшьгарала ҳалагеит аинтернет аҟны амаҵзура аҵара. Уи амаҵзурала, интернет ала аԥсуа бызшәа аҵара. Ну, иҟоуп зегьы еицырдыруа Duolingo ҳәа изышьҭоу амаҵзура. Уи амаҵзура егьырҭ абызшәақәа рзыҳәан иҟаҵоуп, уажәы англыз бызшәоума, францыз бызшәоума рзыҳәан. Убри еиԥшны, аха ҳа ҳтәы аҟаҵара. Убыс аиқәыршаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ҩ-гәыԥк, Москва еиҿкаау гәыԥ, ҳа ҳганахьала ҳметодика еиҿызкаауа агәыԥи, убырҭ аусеицура ҳалагоит. Убри аҟнытә ирласны ҳақәгәыӷуеит ишыҟало амаҵзура, интернет ала аԥсшәа аҵара ахәыҷқәа рзыҳәан, адуцәа рзыҳәан, убыс раԥхьа иргыланы уажә ҳа ҳазҿу ахәыҷқәа рзыҳәан. Ахәбатәи ахырхарҭа, уигьы уажәы ааигәа аиқәыршаҳаҭра ҳамоуп. Ҳәаанырцәтәи жәларбжьаратәи аорганизациақәа ҳареи убыс аиқәыршаҳаҭра ҳамоуп. Аудиошәҟәқәа аԥсышәала, нас аелектронтә шәҟәқәа аԥсышәала рзыҳәан амаҵзура аҵара. Амаҵзура ҳәа зысҳәо приложениоуп. Убригьы, убри ахырхарҭа Леуан иаҳа нас инарҭбааны далацәажәап. Убри ахырхарҭагьы аҟаҵара ҳалагоит убри ҳаԥхьаҟа иааз ашықәс. Иааз ашықәс аҟны абри ҳметодика иацаҳҵар ҳҭахуп. Сынтәа ушьҭа ҳалагар ҳҭахуп аметодика аԥсуа бызшәа ззымдыруа, аха адуцәа рзыҳәан. Уигьы шықәсык иналагӡаны аҩаӡара, актәи аҩаӡара аҟны ҳалагоит, изҭаху зегьы рзыҳәан, ма агәыԥқәа рҟны, уажәы ахәыҷтәы методика аҟны ишысҳәаз еиԥш, уи агәыԥ лоуп ишеиҿкаау, агәыԥқәа рылоуп ишеиҿкаау иара аметодика дырҵара. Убри аҟнытә ҳаԥхьаҟа ишаҳҭаху соуп, хаҭалагьы аԥсуа бызшәа адуцәа рзыҳәан дырҵареи, агәыԥқәа рзыҳәангьы убыс аметодика аԥаҳҵар ҳҭахуп, убригьы иааз ашықәс ҳнапы алаҳкыр ҳҭахуп. Ну, абраҟа еиҭа акы салацәажәоит. Уи, абраҟа амаҵзура ыҟоуп, ишәҳарбарцгьы ҳҭахуп. Ари Аҩбатәи ахәҭаҿы иаҳцаргьы еиӷьзар албаҭ. Аригьы ҳалацәажәоит, ари амаҵзура абжьбатәи ахырхарҭа, абас аиҭагара, асинхронтә аиҭагара, иахьатәи атехнологиақәа, ну, арҭ амаҵзура ҳхы иҳархәаны ишеиҿкаатәу, абас иҟоу еиуеиԥшым апресс-конференциақәоума, аиқәыршаҳаҭратә усқәа роума, ма аконференциақәа роума, ишалшо аиҭагара, ԥсышәала мацара амҩаԥгара. Убри адагьы иуҳәар ҟалоит, абри аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟа ишәҳарбар ҳҭахуп, абри иԥсабаратәым аинтеллект аныҟаҳҵалак ашьҭахь, уажәы абри ахырхарҭа аҟны ауаҩы даҭаххоит еиҭазго. Аха ҳаԥхьаҟа иԥсабаратәым интеллект ала аиҭагара шыҟало. Сара хаҭала сазааҭгылоит аԥсуа бызшәа арҵара азыҳәан ҿыц ахырхарҭа аҭаны, ҿыц амҩа азыԥшааны, ахәыҷқәа рзыҳәан иаԥҵаз аметодика ҿыц «Аԥсшәа бзиа избоит сара» захьӡу. Аиаша азыҳәан уи иаразнакы иааинырсланы ҳазымааиӡеит, аиашаз шықәсык инеиԥынкыланы аметодика ииашан аус аурц азыҳәан амҩақәа азаҳаԥшааит, еиҳацхрааит, хымԥада, ҳара иҳамоу алитература акьыԥхь збахьоу анаҩсан Агәында Миқаа-ԥҳа, англыз бызшәа арҵаҩы, иаҳзылаԥшааит, илԥшааит, хырхарҭа бзиа азылаԥшааит ҳәагьы азысыԥхьаӡоит, англыз бызшәа аметодика, англыз бызшәа аметодика иазку арҵага шәҟәқәа жәпакы. Урҭ зегьы неидкыланы, хырхарҭак азылхны, мҩак азылхны, ҳара иаԥаҳҵеит абас еиԥш иҟоу арҵага шәҟәы. Ари арҵага шәҟәы иҭыҵит 2020 шықәса рзыҳәаны, апробациа иахыжьтәын, ахәыҷқәа ишрыдыркыло ҳбар акәын, убри аҟнытә ҳалагеит ахәыҷқәа ирыдгаланы ҳара ҳхаҭагьы аԥышәа иахҳажьырц, аԥышәа ианахҳажьлак, абри ахәыҷы иахьынӡаихәо, абызшәа ахьынӡаинарҵо ҳхаҭа иаҳбарҭахарц азы. Ҳалагеит азеиԥшлатәи ахәыҷбаҳчақәа рыла, урҭ ахәыҷбаҳчақәа рыҟны еиуеиԥшым агәыԥқәа сеиқәысыԥхьаӡарц сылшоит, иаҳҳәап, ҳара иҳамоуп ашкол «Альфа» захьӡу, иара убас ахәыҷбаҳчақәа, ахәыҷқәа ахьазыҟарҵо ацентрқәа, «Исток» Гагратәи аума, мамзаргьы ашколқәа, аԥсуа школқәа рыҟны актәи, аҩбатәи аклассқәа, ахьӡи раԥхьатәи зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рыҟны, Гал инаркны Ԥсоунӡа 500-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа абри ахырхарҭала, абри иҿыцу аметодикала аус рыдаулеит. Шықәсык аҩнуҵаҟа ҳара ҳахәаԥшуан, ҳалаԥш рхын, аметодика аус шауа ҳабарҭан. Ҳаргьы аурокқәагьы ҳрылатәан, иалахәын аметодистцәа, иалахәын арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа жәпаҩык. Иазгәаҭатәуп ашәҟәы ахаҭа шеиқәыршәоу аурокқәа рыла. Аурокқәа зегьы арҵаҩы, ааӡаҩ лоума, мамзаргьы арҵаҩы лоума, аԥсуа бызшәа аурок мҩаԥызгарц зҭаху, мамзаргьы знапы алаку илзыманшәалоуп, избан акәзар, аурокқәа шьаҿа-шьаҿала лурок шымҩаԥылгаша зегьы азԥхьагәаҭоуп. Иахьа ҳара ҳзышьцылахьоу, уаха, иаҳҳәап, ирымоу атема дара адтәаланы аплан ҟаҵаны, шьаҿа-шьаҿала уаҵәтәи рурок иазнеины, есымша рыплан ҩны, рҽазыҟаҵаны ахәыҷбаҳчақәа рахь ицоит, мамзаргьы аурокқәа рахь. Араҟа урҭқәа зегьы азыԥхьагәаҭоуп, акзаҵәык лара аурок амҩаԥызго илымоу аҟазара лхы инархәаны, аԥышәа лхы инархәаны иацылҵарц алшара лымоуп ауп акәымзар, зегь рыла еиқәыршәоуп. Еиқәыршәоуп, аудио урокқәа рыцуп, иацуп иара убас еиуеиԥшым ақьаад ҽыҭқәа абызшәа арҵара азыҳәаны, ахәмаррақәа жәпакы, аурок мҩаԥысуеит интерактивла, иҟоуп авидео урокқәа, амультфильмқәа, иара арҵара иадҳәалоу, ахәыҷқәа ирҵо ашьақәзырхәо амультфильмқәеи, ашәақәеи, ажәеинраалақәеи, иара убас еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәеи рыла. Ашәҟәқәа ҳамоуп, арҵаҩы ишәҟәы, уи иара днықәныҟәан аурок мҩаԥигарц алшоит. Анаҩсаны ашәҟәы иацуп ахәыҷқәа рзыҳәан ашәҟәқәа, уи акласстә шәҟәы, уи еиқәыршәоуп ахәыҷқәа рыблаҿы иахьатәи ҳаамҭазтәи ахәыҷы ииҭаху асахьақәа рыла. Иара убас агәылаԥҟақәа ҟаиҵарц илшоит, иацуп аҷабгақәа, иацуп еиуеиԥшым арбагатә қьаад ҽыҭқәа. Анаҩсаны ахәыҷы изыҳәан иҟоуп иара убас акласс шәҟәы инаваргыланы ахкьыԥхьлатә ҟаза, ахәыҷы зҭыхырц ахьилшо, ииҵо ажәақәа зегьы сахьалагьы ишьақәирӷәӷәартә еиԥш. Анаҩсаны ҳара иацуп араҟа ажәабжьқәа рышәҟәы, ахәыҷы дыззыӡырҩуа ажәабжьқәа сахьалагьы иара убас дазыӡырҩыртә еиԥш, нас еиҭа авидеола ибартә еиԥш алшара имоуп. Ажәакала, абри иааидкыланы иаҳҳәозар, Аԥсны ладагьы ҩадагьы қәҿиарала аԥышәа иахҳажьеит ҳәа агәаанагара ҳамоуп зегьы. Уи егьи шьақәҳарӷәӷәеит ашықәс анынҵәа ашьҭахьы, Аԥсны араионқәа зегьы рыҟны апробациа иахьахысуаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рыҟны аус зуаз ааӡаҩцәеи, арҵаҩцәеи, анапхгаҩцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган аилатәара ду. Уи аилатәара аҟны зегьы рхы аладырхәит, зегьы иқәгыланы ргәаанагарақәа рҳәеит, ишахысуаз, лҵшәас иаанарԥшыз, ахәыҷқәа иахьынӡарыхәо, иахьынӡацхыраагӡоу ааӡаҩцәа рзыҳәаны. Абриала иаҳҳәарц ҳалшоит, ас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа рзыҳәан ашәҟәы ирыдгалатәуп, ирыҭатәуп, ацхыраара ҳаргьы иаҳҭахуп, иара еиқәыршәоуп, уажәшьҭа аларҵәароуп иаҭаху, аларҵәара аҟны зегьы ҳаидгылар, сгәанала, иҵегьы алҵшәа абзиақәа рахь ҳкылнагоит. Иԥсабаратәым аинтеллект аҟаҵара азыҳәан ҩ-хәҭак ыҟоуп. Актәи ахәҭа, Леуан. Иазгәасҭарц исҭаху абри аԥсабаратәи аинтеллект ҳалазгалаз аԥсуаа Нарҭ Ҭлышьа иоуп. Иара иакәмызҭгьы, иашазы, акыр шықәса иҵегьы ҳҭаххон убри ашьаҿа аҟаҵара азыҳәан. Убри инамаданы иҳамаз акорпус, абызшәатә корпус ихы иархәаны, Нарҭ еиқәиршәеит асаит, Баграт Space ахьӡуп. Уаҟа уажәгьы иулшоит, ҳәап, аурыс текст ҭагаланы аԥсшәахь аигара, мамзар аԥсшәа ҭагаланы. Уажәгьы аус ауеит. Ааи, уи иара аус ауеит, ухы иаурхәар ҟалоит, уажә експеримент ҳасаблагьы имҩаԥаҳгар ҟалоит, иаҳҳәап, Аԥсуа телехәаԥшра ахаҭарнак ишәҳәар ҟалоит урысшәала ҳәоук, иахьынӡеиҭанаго ҳбоит. Имариоу еиӷьны еиҭанагоит, иуадаҩу аҳәоу иаҳагьы иазыцәгьоуп. Аха ишәҳәар шәылшоит уажәы урысшәала ишәгәы иаанаго. Спасибо за встречу. Очень интересная беседа, например. Са сақәыӷәӷәеит аиҭагара. Ушьҭа аҳәара сымоуп, експеримент ҟаҳҵоит азыҳәан, ишԥеиҭабгарыз бара абри ибҳәаз аҳәоу аурысшәахьынтә аԥсшәахь? Иҭабуп аиԥыларазы, даараӡа аинтерес аҵоуп, ус еиҭашәа. Аҳа, ушьҭа, Аи, ушьҭа ишәсырбар ҟалоит, шәааин шәахәаԥшыр ҟалоит шеиҭанагаз. Ааи, камерагьы ашәа ҟалоит. Быбжьы ҭган. Спасибо за встречу, очень интересная беседа. Аиԥыларазы иҭабуп, даара аинтерес аҵоуп аицәажәара. Изхысҳәаауа, ари уажәы ҿырԥшыгас иҟаҳҵеит, сымҩашьозар 100 000 ҳәоу ала, ҩ-корпуск ала иҟоу иаирҵахьеит уажәтәи иахьазы Нарҭ абри иԥсабаратәым аинтеллект. Аха ҳара иҳамоуп миллион ҳәоу ԥсышәала иҩу, убри миллион ҳәоу абас напҩырала аурысшәахь ианеиҭаҳгалак ашьҭахь, ҳнапаҿы иҟалоит зеиԥш иҟам уҳәар алшоит абыржәы адунеи аҿы абас аиҭага, иара асайт аҿоума, мамзар амаҵзураҿы ахархәароума, мамзар дызусҭазаалак иахьиҭаху, ижәдыруеит, Яндекс станциа Алисоума, убас еиԥш иҟоу амаругақәа зегьы рҿы ухы иаурхәар ҟалоит. Иазгәасҭарц исҭахыз абри аҿырԥштәала, иахьагьы аус ауеит, аха абри ахаҭабзиара аиӷьтәра азыҳәан иҵегьы аҵара ҳарҵароуп, абри иԥсабаратәым аинтеллект иҵегьы иаҳҭароуп убарҭ ажәақәа, аҳәоуқәа. Ҳара иҳамоуп, ишысҳәаз еиԥш, миллион ҳәоу. Убри миллион ҳәоу аиҭагара ҳгәаныла, ҳара ишаҳаԥхьаӡаз ала, иаҭаххоит шықәсыки бжаки, ҩышықәса раҟара. Нас уи иадҳаԥхьаларц ҳҭахуп, шәара шәыцхыраарала, информациатә массатә хархәага рыцхыраарала аиҭагаҩцәа, уи хырхарҭак ала. Аҩбатәи азҵаара, уигьы ҳалацәажәозар акәхап, убри иадгылоу амеценатцәа. Ҳара иҳамоуп аҩызцәа иахьа уажәраанӡа иҳацхраауаз, иҵегьы апроектқәа ицынаҳагӡарц ҳгәы иҭоуп, иҳаԥхьаӡахьеит. Абри миллион ҳәоу аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь аиҭагара азыҳәаны иаҳҭаххоит 7,5 миллион мааҭ раҟара. Уи ус ирацәаӡам, иаҳҳәап, Аԥсны абиуџьет уазхәыцуазар, мамзар иуеиԥшым ахырхарҭақәа рахь аҳәынҭқарра аԥара ахьоунажьуа уазхәыцуазар, ус ирацәаӡам, иара абизнес знапы алакугьы ҳара иҳацхраауеит. Ухы иаурхәара балшо абас еиԥш иҟоу, иаҳҳәап, амаҵзура. Иеиуеиԥшым ажәабжьқәа аурысшәа ахьтәоума аԥсшәахь еиҭагара. Нас абри иара иахылҿиаауа ухы иаурхәар ҟалоит агьырахь, агьырҭ абызшәақәеи аԥсшәа реимадара ыҟан. Ухы иаурхәар ҟалоит атекстқәа рыдагьы, афильмқәа зыӡбахә ҳҳәоз реиҭагароума, ажәабжьқәа реиҭагароума, абызшәа рҵара. Ихы иаурхәар ҟалоит, иаҳҳәап, уажәы ҳсоциалтә ҳақәа рҿы зегьы ҳаҟоуп, аус аҳауеит, ҳахәаԥшуеит. Уаҟа Instagram, Facebook, TikTok, ахәыҷқәа зегьы рхы иадырхәо ахәмаррақәа роума, убырҭқәа зегьы реиҭагараҿы даара имариахоит, иааҳакәыршаны иҟалоит ацифратә дунеи аҿы аԥсуа бызшәа. Уи акы. Аҩбатәи, Нарҭ ишиҳәаз ашьҭахь, ари апроект наҳагӡар, нас сара сус ҟалаӡом, иҳәоит. Ииашаз, миллион ҳәоу анхыркәшахалак ашьҭахь, агьырҭ абызшәақәа зхы иазырхәо, ижәдыруеит, Google переводчик ҳәа иҟоу. Google переводчик аҵкьысгьы еиӷьны иҭанагалоит аԥсуа бызшәа иҳамоу. Избанзар, уа ихадоу, ҳара ауаа рыцхыраарала, профессионалтә аиҭагаҩцәа рыцхыраарала иахьеиҭаҳго азыҳәан ахаҭабзиара иаҳагьы иеиӷьхоит, абыржәы гхада иҭанагоит ҳәа убризы аҭагылазаашьа ҟалоит. Аҳәоуқәа ус идуӡӡам дара, изҭаху ихала ирхәыр ҟалоит. Нарҭ 10-10 нызқь ҳәа убас иааишьҭуеит, ателефон аҿоума, планшет аҿоума, компиутер аҿоума, иахьузыманшәало, каҳуа нужәуама, уԥсы нушьома, минуҭкала иааиҭоугоит, убри ала уацхраауеит аԥсуа бызшәа арҿиара, аԥсуа бызшәа ацифратә дунеи ахь, адунеи алагалара. Леуан зегьы ибзианы, иԥшӡаны иуҳәахьеит. Нас убри аиҭагара ашьҭахь абжьы ҭаҩыр иаҳҭахуп. Ари миллион аҳәоук абжьы хаҵара иаҳҭахоит. Уигьы абри ахәҭа иҳамазар, нас амашьына, иаҳҳәап, аурыс аҟынтәи ԥсышәала иеиҭанагоит, нас ицәажәоит ԥсышәала. Иаҳҳәап, аӡәы акымзарак имҳахазар, абызшәа иҳахауеит, избанзар, нас амашьына иҳәоит. Нас исҳәар исҭаху убри, абра, абри амашьына сара схы иасырхәеит, еиҭазгеит, исҳәар исҭаху ԥсышәала. Уажәы апроблемас иҳамоу абри аҿар ахатәы бызшәа рхы иахадмырхәо, убри аҟнытә абызшәа ицәыӡуеит ҳәа иалагоит. Нас ари ашәарҭара армаҷхарц азы иуеиԥшым аплатформқәа рҿы иуеиԥшым контент рыдгаларала ахҭоуп. Нас ҳара ари ҟаларц азы хыԥхьаӡарала рацәара аконтент дҳамазароуп. Дарбанзаалак абызшәа аинтерес азырԥшуа игәы ирҵарц илшоит иԥсҭазаараҿы ахархәаразы абызшәа. Нас абызшәа аҵаразы убри хықәкыс иамоу ари апроект. Абызшәа аҵаразы гәырӷьарала, иҷыдоу аҽазышәарамкәа иҟалоит. Ахала уҵоит абызшәа, избанзар уажәы иуеиԥшым аконтент иҟалозар, иаҳҳәап, аҭырқә сериалқәа, адокументалтә фильмқәа, Голливуд еицырдыруа афильмқәа, нас гәырӷьала уахәаԥшуеит, нас уҵоит ахала. Убриоуп хықәкыс иамоу. Нас абарҭ аконтентқәа ирацәаӡаны иҟалароуп. Уажәы абри апроект иҟаларц азы абри аматериал, аконтент аԥҵара ахә имариоу иҟалароуп. Ахә имариоу насгьы иаарласны. Мариала иҟалароуп. Мариала, нас аконтент ирласны, Леуан ииҳәо еиԥш, мчыбжьык ала 2 сааҭк иҟаҳҵоит. Уи аԥхьа абри ахала аиҭагара ҳхы иаҳархәозар, насгьы авиртуалтә актиор иҳауар, уигьы нас минуҭкала иҳалшоит абас аусқәа. Ну, 2 сааҭк мышкала еиҭаугаратәы, 2 сааҭк абжьы ахауҵаратәы, ара абри ишәҳарбарц иаҳҭаху убри ала. Абри иԥсабаратәым аинтеллект аҟны ацхыраара ҳаур, ирласны иҟаҳҵар, ҳара уи иашьҭанеиуа апрограмма ҳара ҳалагоит аҟаҵара еиуеиԥшым аканалқәа, уажәы ҳҳәап, адырратә канал ыҟоуп, аспорт канал ыҟоуп, убырҭ зегьы аԥсшәахь аиҭагара, асериалқәа, афильмқәа, уажәы ҳҳәап, ишыжәдыруа еиԥш, иатәылазаалакгьы иаҳҳәап, да, дара рконтент акәӡам ирышьҭоу. Еиҭаганы ирышьҭуеит. Убри аҟнытә убыс иҟазароуп аԥсуа телехәаԥшра, ма иахьа абаза телехәаԥшра аус аныруа убысҟаноуп дара рконтент анырышьҭуа, ус ами, иҭырхыз. Ара шьыжьи инаркны ихәлаанӡа еиуеиԥшым иуҭаху аконтент ушьҭуеит, еиҭа аԥсшәахь еиҭаганы. Мызкы ашьҭахь, да, ус ами, уажәы сериалк аиҭагара ҳалагеит, система аҟны мызкы ашьҭахь ишәбаратәы иҟалоит еиҭаҳгаз ахаҭабзиара, нас шәалацәажәаргьы ҟалоит, ишәгәаԥхо, ишәгәамԥхо. Дима, уара Capital School-и ҳареи ҳаицәажәара убри уалацәажәар сҭахын. Ҳџьынџьуаҩ Ролан Агрба Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы инхо, Москва ақалақь аҿы. Иара иҩызцәеи иареи Capital School ҳәа иҟоу апроект ашколқәа ирҿу роуп. Уи еиуеиԥшым Урыстәыла ақалақьқәа рҿы аус руеит. Дара рыҩаӡара убасҟак иҳаракуп. Арҵаҩцәа, атәым бызшәақәа дзырҵо арҵаҩцәа разыҟаҵара, убарҭ адунеитә, абри европатә стандарт иақәшәо асертификат рыҭара рылшо, ирырҭо абри асертификат адунеи аҿы аус ауа, абас еиԥш зстандарт ҳараку проектуп, аусзуҩцәоуп. Дара зҿлымҳара аадырԥшит, ҳфонд дареи аусеицура ара иаҳҭан, афонд аиҳабы Леуан Микаиа иԥылара рыман, аицәажәара рыман, аусеицура ҳалагоит. Ҳара иаҳдыруа интернеттә абри ахархәагақәа рҿы атәым бызшәақәа злаҳҵо еиуеиԥшым амаҵзурақәа, априложениеқәа заҳҳәо еиԥш, еиҳарак алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа, убарҭ рыҩаӡараҿы иҟоу, убарҭ раҳаракыраҿы иҟоу амаҵзурақәа раԥҵара ҳгәы иҭоуп аԥсуа бызшәа ала. Иҟаҳҵалакгьы, абра зеиԥшла исҳәарц исҭаху, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху афонд аҿы иҟаҳҵалакгьы, ҳаамҭазы адунеитә ҩаӡараҟны иҟоу, адунеитә иҟоу ацәырҵрақәа рыҩаӡараҿы иҟоу апродукт аԥҵароуп ҳара хықәкыс иҳамоу, убри иаҵамхо. Иҟаҳҵо ма еицәамзароуп, ма еиӷьзароуп, абас еиԥш ауп азҵаара шықәгылоу. Абраҟа аҩызцәа хыхь излацәажәоз аметодикала ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху иахьа убриоуп. Уажәшьҭа ҳхәыҷқәагьы, урҭ рҭаацәагьы, рҵаҩцәагьы, ааӡаҩцәагьы, иара ҳауаажәларгьы ирыдаҳныҳәалар ҳалшоит ашколқәа ранӡатәи ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа ззымдыруа еиқәыршәаны аметодика шрымоу. Ари баша-маша методикаӡам, ииашаҵәҟьаны даара алҵшәа бзиақәа аазырԥшуа акоуп. Уажәшьҭа 2 шықәса раахыс ҳара абарҭ алҵшәақәа рыгәра гара ҳаҿуп, лабҿаба иаҳбоит. Ари 10-ҩык ракәӡам, 100-ҩык ракәӡам, абри ишҳәаз еиԥш, 500-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа, абри аҩыза алҵшәақәа, абри алҵшәа рызҭаз ахәыҷқәа роуп. Зынӡаск аԥсуа бызшәа ззымдыруаз, ара ҳара ҳаспециалистцәа есымза иашьклаԥшуан абри аметодика аусура ахәыҷқәа ржәар иахьынӡаныԥшуа. Ҳала иабоит, ауаҩы ибарҭоуп, иаҳарҭоуп шаҟа ирҵагоу, шаҟа ицхыраагӡоу. Абри ала иаҳҳәарц иаҳҭаху убриоуп, ҳхәыҷбаҳчақәа рзыҳәан, ашколқәанӡатәи ахәыҷқәа рзын иҳамоуп аметодика, зда ыҟам иахьала. Иара еиқәыршәоуп, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иазгәарҭахьеит, ахәыҷбаҳча азхара аԥсуа материал ҳамоуп аԥсуа бызшәа рҵаразы. Иара абраҟа изгәасҭарц сҭахуп, афонд анапхгара уи ҳара аметодика аиқәыршәара анаҩсангьы, ара иацу адискқәа, аудио мамзаргьы авидео материалқәа абри асмарт лшара змоу аекран аҿы ахәыҷқәа дырбаразы, убраҟа техникала абарҭ аусбарҭақәа реиқәыршәара убригьы ҳаҿын, иахьынӡаҳалшоз. Аха иахьа убри аҟынӡа ҳааины ҳаҟоуп, ҳара абри аметодика ус наҳагӡеит, уажәшьҭа ҳамҭас аҳәынҭқарра иаҳҭеит аринахыс ахархәара азыҳәан. Иҟаҳҵазгьы иара убри аҟынӡагьы ҳалшарақәагьы ыҟоуп ҳәа ҳаҟамызт, аха иҳалымшозгьы џьара-џьара иҳалыршаны, Леуан Гиви-иԥа иҩызцәа, иқәлацәа абас рымчала иҳалымшозгьы ҳалыршо иахьанӡа ҳааит. Уажәшьҭарнахыс ари, иашаҵәҟьаны, харџьла иаҳҳәозаргьы, даара зыхә мариоу ԥҵамҭаӡам, иара методикаӡам, ахарџьгьы ирацәаны иақәуп. Уигьы аԥсуаа роуп, Аԥсны апатриотцәа роуп, Аԥсны абизнесуаа роуп абри зегьы зылшаз, раԥхьаӡа иргыланы Леуан иҩызцәеи иареи. Убри аҟнытә аринахыс ҳара аҳәынҭқарра иаҳҭоит, уажәшьҭа амҩа иқәырҵаратәы. Иҟоуп, краамҭа ҳазыԥшын, аха иҳауит аҭак, ҵара аминистр аҟынтәи ишьақәдырӷәӷәеит, ирыдыркылеит. Уажәшьҭа мҽхакы ҭбаала Аԥсны ахи аҵыхәеи иаларҵәара иоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Даҽакы изгәасҭарц исҭахыз, Нарҭ дызлацәажәо ауп, ҳара иаҳҭаху-иаҳҭахым ацифратә дунеи ҳалахәуп, зегьы маругак-маругак ҳнапы иакуп, аԥсуа бызшәа дунеи, ацифратә дунеи аҿы џьара иабжьамхо, џьара имыӡуа, ахгьы еиқәнархо, егьырҭ абызшәақәагьы ирылархәны абас еиԥш иҟалоит. Абри аус нагӡаны иҟалар, даара амҽхак ҭбаауп, даара идуӡӡоуп. Иашаҵәҟьаны Нарҭ ҳаивагылоуп иҳалшо ала, аха азныказ дрыцҳаҳшьоит, убасҟак аидара, убасҟак аус ду, аҭакԥхықәрагьы уахгьы-ҽынгьы даҵоуп, аусура даҿуп. Шаҟа шәҟәы ҭҳажьыз акәӡам аԥсуа бызшәа еиқәзырхо, шаҟа аус аҳаруз ауп. Иахьеи уахатәи ҳаԥсҭазаараҿы, апрактикаҿы шаҟа аус ауз ауп. Уажәтәи аԥсҭазаараҿы ижәдыруоуп, аԥыжәара рго иалагеит аудиошәҟәқәа, мамзаргьы ателефон аҿоума, апланшет аҿоума шәҟәқәа аԥхьара. Нас иманшәалоуп, иуҭахызар 100 шәҟәык ҭагала, уҭахызар 1000 шәҟәы ҭагала, шаҟа уҭаху, телефон аҿы ианҭоу, иузыманшәалоуп. Нас амҩа уанықәу аҿоума егьыс, нас уигьы узымариоуп ашәҟәы азыӡырҩра. Убри инамаданы иазгәаҭаны иҳамоуп, уажәы аишьцәажәарақәагьы мҩаԥаҳгон, иацгьы ҳаишьцәажәеит. Абри апроект анагӡара, хаз иго амаҵзура аиҿкаара, урысшәала иуҳәозар, приложение. Уаҟа иҭаҳгалоит аԥсуа шәҟәқәа ԥсышәала иҟоу, акы, зыԥхьара маншәало, ҩба, ззыӡырҩра ҟало. Урҭ ашәҟәқәа ихадоу уажәы иаҳҳәарц ҳалшоит, иҟоуп зеиԥш ыҟам аресурс хазына, Аԥснытека ҳәа, ижәдыруазар акәхап, уаҟа Аԥсны иазку иҭыҵуа ашәҟәқәа зегьы уа иҭагалоуп. Аха уахьынтә аганы, иганы аԥхьара маншәалаӡам, аформатқәа еиқәшәаӡом. Еиуеиԥшым ателефонқәа рҿоума, апланшетқәа рҿоума, иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала амаҵзурақәа, иаҳҳәап, урысшәала иаԥхьо рзыҳәан, ма изыӡырҩуа ЛитРес ҳәа ижәдыруеит. Уа иҟоуп аудиошәҟәқәа, егьыс хазы аԥхьара. Убас еиԥш иҟоу амаҵзура аиҿкаара, убри ҳнапы алаҳкуеит абри ашықәс азы. Уи акы, ҩба, иара убарҭ аформатқәа рыла, аудиошәҟәқәа роума, егьыс аԥхьаразы аформатқәа рыла иҟаҳҵо, еиқәҳаршәо ашәҟәқәа мариахоит ауаҩы изыманшәало амаҵзураҿы аԥхьара. Иаҳҳәап, уажәы сара iPhone аҿы ашәҟәқәа ҳәа иҟоу схы иасырхәозар, уахь иҭагаланы ԥсышәала саԥхьар ҟалоит. Android змоу уи ихы иаирхәоит. Убри апроектгьы ҳара ҳгәы иҭоуп жәларбжьаратәи аиҿкаара ҳадгыларала амҩаԥгара, аиҿкаара. Сгәаныла, ҳгәаныла уи даара иманшәалахоит зегьы рзы, ашәҟәқәа аԥхьара ма ашәҟәы азыӡырҩра бзиа избо, уи Нарҭгьы иазгәеиҭеит, иааҳакәыршаны, ҳара хыдҵас иҳамоуп, иааҳакәыршаны аԥсшәа ҟаҳҵароуп. Ҳахьнеилакгьы, амҩа ҳанума, телефон ҳкума, ҳазҿызаалакгьы, иааҳакәыршаны аԥсшәа аныҟалалакгьы, нас иузгәаҭаӡом абызшәа шуҵо, уи уара абызшәа уалагылазаауеит. Раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҳҵоит абри ашықәс азы. Уи шықәсыкала иаанкылоу акы акәӡам. Иара иаҳнарбоит, нас ҳнапы аналаҳклак, ишаҟа имариахо ма иуадаҩхо анагӡара, аха уигь наҳагӡоит. Аметодика адуцәа рзыҳәан ажәақәак сҳәоит, уи аԥхьагьы исҳәахьеит, аха абра аԥхьа ишырҳәаз еиԥш, уажәы иаҳҳәап, абра арҵаҩы шәҟәы аҟны аурок цыԥхьаӡа иҟоуп арҵаҩы иҟаиҵаша аинструкциа. Уи иаанаго убри ауп, арҵаҩы ари аинструкциа дақәныҟәаны, иаҳҳәап, ддәықәлар, алҵшәа ҟалоит, ус ами, иара ахәыҷы иидыруа ишьақәнарӷәӷәоит, иацнаҵоит. Убыс ҳара иаҳӡбеит адуцәа рзыҳәан аметодика аҟаҵара. Иаанаго убри ауп, иара уажәы иаҳҳәап, уи адунеи аҿы ушьҭа иӡбаны иҟоуп, шаҟа ажәа удыруазароуп раԥхьатәи аҩаӡара удыруазарц абызшәа аҟны. Уажәы иаҳҳәап, ишәҭаххеит Лондон ацара, ма Рим ацара. Иаарласны абызшәа шәҵарц шәҭахуп. Шәнеиуеит акурсқәа рахь. Уа иагәылаланы акәымкәа, ирмарианы, уажәы иаҳҳәап, адәқьан аҿоума, ма аеропорт аҿоума, ма асасааирҭаҿы ихы иаирхәо ажәақәа идырҵоит, ҩымз-хымз рыҩныҵҟа акурсқәа дрылагоит, уи акурсқәагьы ԥхьаӡаны иҟоуп, 200 сааҭ иаҳҳәап, 200 сааҭ ауп ҳәа соуп актәи аҩаӡара шыҟоу, 200 сааҭ идырҵоит, нас иара убри ииҵо ихы иаирхәоит. Убыс иҟаҳҵар ҳҭахуп адуцәа рзыҳәан, еиуеиԥшым, нас раԥхьатәи аҩаӡара, аԥсшәа ззымдыруа изыҳәан, убри ҩымз-хымз рыҩныҵҟа, ма шықәсыбжак, уи макьана ишыҟало ҳаздырӡом, иара акурсқәа аԥҵара ҳаналагалак иаҳнарбоит, днеиуеит, актәи аҩаӡара иҵоит, иаарласны, иаармарианы, нас убри иидыруа ала дныҟәоит, иаҳҳәап, ихы иаирхәоит, ақалақь аҿоума, дахьнеилак аԥсшәа иҳәоит. Убриоуп хықәкыс иҳамоу абри, избанзар, абри аметодика аҟаҵараҿы иаҳнарбеит, ара даара абарҭ ҳара иҟаҳҵаз ахәыҷқәа, ахәыҷӡақәа рзыҳәаноуп. 3 шықәса, 6 шықәса, 7 шықәса ирҭагӡаны. Аха ҳҳәап, 8 шықәсак, ма 10 шықәса зхыҵуа ахәыҷы аԥсшәа иҵарц иҭаххар, ари аметодика, ҽа методика иуҭароуп. Усоуп иара ишеиҿкаау. Уажә иаҳҳәап, 14 шықәса, 15 шықәса зхыҵуа ахәыҷы иҭаххар, зынӡа изымдыруаз, уи зынӡа даҽа методикоуп. Убри аҟынтә еиуеиԥшым, аха ҳара урҭ бжьажьны адуцәа рахь ҳазнеиз, убри азыҳәан иаҳҭахуп идҳарбарц абри аметодикас ҳхы иархәаны ирласны абызшәа шуҵо актәи аҩаӡара. Абжьбатәи азҵаара иҳамоу, иара абри аус шауа шәҳарбарц ҳҭахын. Ари ишаны ишәаҳҭоит. Зегьы ирдыруазар акәхап, аха. Иакәзаап. Иаҿактәуп акызаҵәык убра дырбеит, уақәхәыр иара. Ԥхьа исырбеит. Ари иазгәаҳҭарц иаҳҭахыз, аԥхьара раҳҭеит ажурналистцәа зегьы, иагьазгәаҳҭеит ԥсышәа мацарала шымҩаԥысло. Ари ԥсышәа мацарала шымҩаԥысло, иаҳдыруеит зегьы аԥсшәа шыжәдыруа, аха иззымдыруа дааизҭгьы, допустим, я синхронист. Иаҳҳәап, ҳара ҳаԥхьа Ҳгәы иҭоуп иԥсабаратәым интеллект абри асистема ахархәара. Мы планируем использовать искусственный интеллект для внедрения этой системы. Иара иахьа, аха уи иҳамҳәеи, раԥхьа атекстқәеи, нас Common Voice-и. Common Voice уи иаанаго убриоуп, абжьы ардырра. А искусственный интеллект Леуан ибжьы, иаҳҳәап, ма сыбжьы аҳауеит. На первом этапе это текст, на втором это голос, то есть распознавание голоса искусственным интеллектом. Уажәы иаҳҳәап са сцәажәоит, уажәы искусственный интеллект абра стелефон аҿы иҟоуп, са сцәажәоит, иара иаҳауеит, нас иара абжьы абрантәи шәа еиҭаганы шәыбжьахь, шәа шәахь инеиуеит. Аиашазы, Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуа ахҭысқәа рацәоуп, аишьцәажәарақәа, аилатәарақәа, ҽыҵгас иҟарҵоит, ҳара ирзымдыруа, ирзеилкааӡом рҳәоит. Имариоуп, абжәы абра ишәҳарбаз асистема ахаҭа 15 000 мааҭ ауп иахьыркуа. 15 000 мааҭ рыла, Жәлар Реизароума, иара еизарақәа роума, зехьынџьара иааухәаны, абри иҳамоуп ҳара 10-ҩык ирызхо. Иҟоуп ари аҩыза асистемақәа 30-ҩык ирызхо, 40-ҩык, шаҟа уҭаху абас шәара шәнапы иаку аҩыза амаруга ацуҵар ҟалоит, абас иҟоу асистема аӡәы дуртәеит, иуҳәо зегь ԥсышәала иҳәала, егьи аиҭагаҩ аурысшәахь еиҭеигоит, уи зынӡа имариоуп. Убриоуп иазгәаҳҭарц иаҳҭахыз, аха иааиуа адунеи аԥсҭазаараҿы уи иҵегьы имариахоит, абри иԥсабаратәым интеллект ахархәарала ианыҟалалак, ҳара ҳбызшәа убрахь, абарҭ абызшәақәа рсиа аналаҳгалалак, иԥсабаратәым интеллект ахархәараҿы иҟоу. Уи ҿырԥшыс иҵегь акызаҵәык исҳәарц исҭаху, Дырмит Гәлиа аԥсуа бызшәа алфавит анаԥиҵоз, иалиршеит 100 шықәса иҵегьы анагӡара аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиара, аԥсуа жәлар рҿиара, абыжәтәи аԥсуа жәлар аԥсуа ҳәынҭқарра аҿиаразы ҳазегь ҳаидгыланы иҟаҳҵароуп, иԥсабаратәым интеллект иҳарҵароуп аԥсуа бызшәа, нас наунагӡа абри ацифратә дунеи иҟанаҵ аԥсуа бызшәа ҿиалоит, иҟазаауеит. Еиҭашәҳәеит, шәнапы злаку аусқәа ирацәоуп, аиашазыҳәан, ахырхарҭақәа шәнапы злаку. Абас азҵаара сымоуп, иарбан ԥынгылақәоу, уадаҩрақәоу ишәԥыло шәусураҟны? Иаҳҳәап, ауаа, аспециалистцәа шәызхома шәусуразы? Аспециалистцәа рганахьала исҳәарц исҭаху, ҳара убыс абраҟа итәоу зегьы, убыс уи иаразнак еиҿкааз, иаҳҳәар ҟалоит, агәыԥ, акоманда иаразнак иҳазеиҿымкааит, аха ушьҭа ԥшьышықәса даара рыҩныҵҟа абас ҳҽеизыкны ҳаҟоуп. Иқәҳаргыло, ҳа ҳҿаԥхьа иқәҳаргыло азҵаарақәа зегьы ҳаӡбаратәы ҳаҟоуп. Аспециалистцәа рганахьала еиуеиԥшым уажәы, ара Дима ишиҳәаз еиԥш, иахьа адунеи технологиа иақәшәо, иақәшәо асистема аиҭагара ма аларҵәара зегь ҳалшоит. Абас акоманда ҳамоуп. Ҳәарас иаҭахуи, абра исҳәарц сҭахуп, ацхыраарагьы ҳазҭо рацәоуп. Аҩқәеи аӡқәеи ркомпаниа, Николаи Ачба аиқәышаҳаҭра уажә ҳабжьаҳҵеит, компаниа Система аиқәышаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, Амра банки ҳареи. Ну, ҳәарас иаҭахуи, еиҭа Capital School Center. Иҟоуп аҳәаанырцәынтәи ма адунеитә организациақәа иҳацхраауа. Убри аҟынтә, ус ҳҳәар ҟалоит, ҳара ҳпрограммақәа анырбалак, ҳара ҳазҿу аусқәа анырбалак, иҳацхраауеит, ҳәарас иаҭахуи, иаҳагьы ацхыраара ҳҭахуп, избанзар абри, уажәы ҳшаҿу ала, уажәы ҳҳәап, ҳшаҿу ала, ҳара ҳамчқәа рыла, ҳәарас иаҭахуи, абри иқәҳаргылаз апроектқәа зегьы наҳагӡоит. Аха уи шаҟа аамҭа ҳҭаххои? Ацхыраара ҳаур, уажәы иаҳҳәап, ҩышықәса, хышықәса иҟаҳҵо, шықәсыкала иҟаҳҵо. Избанзар амч ҳамоуп ирласны аҟаҵара. Убри аҟынтә ҳара иаҳҳәарц иаҳҭаху, иаҳагьы ацхыраара ҳаур, иаҳа иҳарццакуеит, иаҳа абри абызшәа арҿиара, аиқәырхара иаҳа ирласны иалҳаршоит. Са иацҵар ҟалома? Аи, ишԥаҟаму? Иацҵарц исҭаху акызаҵәык ауп. Иҿурԥшуазар, иаҳҳәап, Аԥсны иҟоу аҭагылазаашьеи, мамзар Израиль аума, Баскониа аума, Уельс аума иҟоу аҭагылазаашьа, ҳара ҳахьыҟоу ҳҭагылазаашьа акыр еиӷьуп, зегь реиҳа ихадоу аспециалистцәа аԥсшәа здыруа, аҵарадырра аганахьала иҳамоуп, аԥышәагьы ӷәӷәоуп, зегь рыла ҳаиҿкаауп. Аха ԥынгыла ҳәа уҳәозар, сара сгәаныла, ԥынгылас иҟоу иахьатәи аԥсҭазаараҿы агәаҳәара аҳәынҭқарра аҟынтәи абри иаԥҵоу аусқәа рыларҵәараҿы. Иаҳҳәап, уажәы зыӡбахә ҳҳәаз аметодика, уи аларҵәара азыҳәан иара иҟоу апринципқәа, иара иалагало аԥҟаррақәа унықәныҟәароуп. Иаҳҳәап, акласс аҿы иҟазароуп жәаҩык иреиҳамкәа, акласс еиҿкаазароуп техникала, дара ааӡаҩцәа зыхиазароуп есымша, ахәыҷы ицхәмарра, ицныҟәара, ицгылара, ицтәара, убырҭқәа зегьы аҳәынҭқарра инанагӡароуп, аҳәынҭқарра зегьы иаларҵәаны иҟаларц азыҳәан. Убри акы ҳәа иазгәасҭарц исҭаху, агьыс иҵегьы азҿлымҳара аҭахуп иара ауаажәлар рҟынтәи абри аԥсуа бызшәа азҵаара алацәажәара акәым, аларҵәара. Иуҳәозар, ҳара ҳҭагылазаашьа акыр ибзиоуп ҳәа уҳәар алшоит, аус иаҿу рзыҳәан ирбарҭоуп, имарианы, ирласны ҭагылазаашьа ҳаԥсахыр алшоит аԥсуа бызшәа азҵаараҿы. Ҳамоуп, зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, агәаҳәарада, избанзар са исгәалашәоит, Уельсынтәи аҵарауаҩ данаҳҭаз, еиқәиԥхьаӡон иҟаҵатәу аҳәынҭқарраҿы иҟаларц азы абри абызшәаҿиара. Аҵыхәтәан иргылеит, аха аҵыхәтәан иара ҵакы лакәӡам. Абарҭ рызегьы инеиқәшәо иаҭахуп агәаҳәара, агәаӷьра. Убри агәаӷьра ҟалар, иаҳагьы ирласны ҳалҵшәақәа ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аха уи ҳааннакылаӡом. Уи ҳааннакылаӡом. Ҳааннакылаӡом, уигьы Уахь ҳаԥсахуеит. Аиеи, иацысҵар сҭахуп, ус азҵаара анҳарҭалак аҳәынҭқарра, уи иара апроцесс шцо, абыржәы ишцо, ҳара хықәкыс иҳамоу абри ҳпроектқәа зегьы наҳагӡарц, иагьынаҳагӡоит. Еиҭах исҳәеит, аҳәынҭқарра уи иацхраауа, иацымхраауа, уи даҽа зҵаароуп, аха уи иҟаҳҵаратәы алшара ҳаԥшаауеит, егьыҟаҳҵоит, ҳааннакылаӡом уи. Ҩба, исҳәарц исҭахыз, ҳара аҳәынҭқаррагьы ашәахтә алагьы ҳрыцхраауеит, ҳара ҳфонд ишышьақәгылоу ала миллионк инареиҳаны ашәахтә ҳшәахьеит аҳәынҭқарра аганахьала. Убри аҟнытә ҳара уахь аҳәынҭқаррагьы ҳрыцхраауеит. Убри аҟнытә ара аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан даара ирацәоуп убарҭ ацәажәара. Ҳәарас иаҭаху, аҳәынҭқарратә школқәа рҟны абри апрограмма аларҵәара ҳара иҳалшаӡом. Избанзар, иара ҳәынҭқарратә школуп. Уажәы иаҳҳәап, аӡӷабцәа злацәажәоз Альфа школума, Аӡыхь. Аӡыхь, уи ахатәы, схатәы школ змоу, схатәы хәыҷбаҳча уа ирмарианы ирыладырҵәо. Дара ишырҭаху, избанзар, дара, аха аҳәынҭқарраҿ, аҳәынҭқарратә школаҿ ҳнеины, ҳара ҳпрограмма ҳара иҳзыҟаҵаӡом. Избанзар, иара иамоуп иара азакәанқәа, иара аҳәынҭқарратә, дара хыхьынтәи ироуроуп адҵақәа, егьи. Уи иаҳзыҟамҵо, иаҳзыҟаҵаӡом. Убри аҟнытә, ҳәарас иаҭаху, иус шәҳәар ҟалоит, абри апрограмма, аметодикоуп сизҳәо, имаҷуп, Альфа школ, нас акык-ҩбак ахәыҷбаҳчақәагьы. Аха уи ҿырԥшыми? Уажәы иаҳҳәап, уаҟа ишьахәны имҩаԥысыр, аҭаацәа ирҭаххоит, уара абраҟа ибзианы иҟоуп, ҳа ҳҿы изыҟами? Убри заидгыларагьы ҳҭахуп, абри ҵаҟантә ицароуп, убри загәаҳәара, ҳара абри апрограммақәа ҳҭахуп, абри ҳара иҳахәот, убыс ауп ҳара ишаҳбо, избанзар, ну, ҳара ҳазҿу иубаратәиоуп, ну, аинтерес аҟамзар, ҳара уи аангылашьа ҳамамкәа ҳцалоит, иҟаҳҵоит зегьы ҳпрограмма. Саргьы акы исҳәар сҭахуп. Абри аԥынгылақәа иҳамоу уигьы убри акоманда аиқәыршәара. Избанзар, уажәы иаҳҳәап, мчыбжьыкла иаҳҵар иаҳҭаххозар, субтитр, нас абжьы хаҵара. Уа иҟоуп аиҭагаҩ, аредактор, аҳәса, ахаҵа бжьы, актиорцәа, насгьы амонтаж. Абри рызегьы мчыбжьыкала иҟаларц азы, рызегьы ҳаицны аус амашьына еиԥш иҟалароуп ибзианы, анемец машьына еиԥш ибзианы аус зуа. Аԥсуа машьына. Аԥсуа машьына. Ари актәи уажәы иҳамоуп акоманда, Октай Ҷкәытуа икоманда, уажәы ԥшь-сериак, аԥшьбатәи сериа ҳаҿуп аиҭагара. Уи шьҭа ари акоманда ицоит. Уигьы апараллелтә командақәа, агәыԥқәа абас иҟаҳҵар иҳалшоит. Командак мацара, уигьы иҵегьы иаҵаҳҵар иҳалшоит. Аха убри аиқәыршәара акоманда, ари хәыҷык аус иҭахуп. Аха ари аԥхьа, нас иара ицоит. Ари актәи, ахәбатәи аԥынгыла афинанс ганкахала. Уажәы ҳазхәыцуеит абас, иҟалозар, адонат ауаа иҳарҭарц азы. Иаҳҳәап, уажәы афильмк аҟаҵаразы, 2 сааҭк, ари 25 нызқь мааҭ иаԥсоуп, мчыбжьыкла иҵыҵуеит. Уажәы, иаҳҳәап, уажәы ҳгәы иҭоуп, аполиа мҩаԥаҳгеит, ауаа ишлыскаауала, Крестный отец, Гарри Поттер ирҭахуп. Уигьы ари абжьыҭира ҟаҳҵеит. Иарбан фильмқәа ишәҭаху, иаиааит, Крестный отец шԥаиҭаҳго? Аинаҭу аб. Нас Гарри Поттер. Нас ауаа ирҭаххозар, шәҳацхраа, донат ҳашәҭ. Ари нас аиҭагаҩцәа, актиорцәа, амонтаж азыҳәан абас иҟаҳҵоит. Абри аԥсабаратәым аинтеллект сазааҭгылар сҭахын, асаит аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара, астатистика шәымоума, насгьы азҿлымҳара аҟанаҵон ҳауаажәлар рыбжьара? Активно зхы алазырхәо 2800-ҩык. Ҿыц иалагаз ҩнызқьи… Нас урҭ рызегьы ҳәа ҿыц. Сахәаԥшуазар, еиԥшым, так, атәылақәа зегьы ыҟоуп. Так. Аҳа. Ишиашоу избаз абри, иаҳҳәап, асайт шыҟоу, 3000-ҩык. Так. Атәылақәа иарбану изҿу? Атәылақәа. Ара, нас, шыжәдыруа еиԥш, макьана Google азхаҵара ҳмоуӡац. Убри азы Қырҭтәыла ҳәа иунарбоит, аха дара рзыҳәан шьылашәкала Аԥсны иаҵанакуагьы Қырҭтәыла ҳәа иунарбоит. 1200-ҩык Аԥснынтәи уҳәар алшоит, 1100-ҩык Урыстәылантәи, 100-ҩык Ҭырқәтәылантәи, 100-ҩык, 90-ҩык Голландиантәи. Голландиа ирацәоуп адиаспора, ус акәзар. Ирыларҵәатәуп ауаа, ирдыруазарц ҳҭахуп, ауаа ргәы шьҭыхтәуп, раԥхьа иргыланы са усазҵаар, агәкаҳарақәа ҟалеит, абас шьҭа ҳабызшәа ҳарӡуеит, ишԥасҳәари, аҳәынҭқаррагь ҟанаҵаӡом, ушьҭа, аха уи, ажәлар раԥхьа иргыланы ҳабызшәа ҳара иҳусуп аԥсуа жәлар. Ҳара раԥхьа иргыланы ҳабызшәа каҳмыжьроуп. Абызшәа ахьчара, ишԥасҳәари, ԥхьаҟагара изуало ажәлар роуп раԥхьа иргыланы. Убри аҟнытә ҳара ҳганахьала ацхыраара ҟаҳҵар, ҳацхраар, ажәларгьы убри ирыдыркылар, ус ами, уи акы, иахьатәи, ишԥасҳәари, иахьатәи иашьашәало аамҭа, изаамҭанытәу адырра руҭоит ахәыҷқәа, иаҳҳәап, да, уи аудиошәҟәы, иаҳҳәап, иаҳа иргәаԥхоит ахәыҷқәа. Алакә иазыӡырҩуа. Азыӡырҩра. А? Алакә дазыӡырҩуа. Алакә азыӡырҩра, егьи, егьи, убырҭ алшарақәа зегьы ҳара ҳацхраауеит, иҟаҳҵоит, аха абри зегьы ирыдыркылароуп, ажәлар ирыдыркылароуп. Убриоуп. Ҳара ҳфонд гәыҳаларатә фондуп. Ҳара иҟаҳҵо зегьы, изаҳҭо зегьы хәыда-ԥсада ираҳҭоит. Убра азҵаара цәырҵыр ҟалоит, иҳамоума ҳара автор изин ҳәа, да, авторские права. Ҳара автор изин ҳамаӡам, ҳара уи ҳаҟны иаанҳажьӡом, ажәлар иртәны иҟаҳҵом. Убри азы азҵаарагьы цәырыргоит, ҳара иҟаҳҵо зегьы, ҳара ҳахьӡ аҳәоит, ҳара ишыҟаҳҵо, аха азин раҳҭоит зегьы рхархәара.